بسم الله الرحمن الرحيم. يا أجود الأجودين، يا أكرم الأكرمين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا الله، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا غياث المستغيثين، يا الله، يا عماد من لا عماد له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له. اللهم افعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله، بجاه محمد وآله الأطهار. رب صل على محمد وآل محمد، والعن أعداءهم من الجن والإنس، من الأولين والآخرين، وبرحمتك يا أرحم الراحمين۔ پالنے والے، فرش عزا وچھایا، منظور فرما۔ مالک اللہ، حاضرین موجودین دی اس آمد نوں عظیم بارگاہ دے وچ منظور و مقبول فرما۔ مالک اللہ، میرے بھائیاں دا اے پرخلوص اہتمام، اے لنگر، اے نیاز اپنی عظیم بارگاہ دے وچ منظور اور مقبول فرما۔ مالک، جو بیمار ہن، شفا عطا فرما۔ مالک، جو مقروض ہن، غیب توں امداد عطا فرما۔ یا الہ العالمین، جو جو بے اولاد ہن، اولاد عطا فرما۔ مالک، جو بے گھر ہن، گھر عطا فرما۔ یا الہ العالمین، انک علیم بذات الصدور ہیں۔ مالک اللہ، جو دعائیں زبان تے آنن دیاں نہیں، توں راز دلاں دے بہتر جاننا ایں۔ مالک اللہ، او دعائیں بھی مستجاب فرما۔ مالک اللہ، آپس اچ اتفاق، اتحاد، پیار، صلح و آشتی عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ہر جگہ تے جتھے جتھے بھی ذکر پاک ہو رہے، آپ محافظت فرما۔ امام عصر دا جلد ظہور فرما۔ اساڈی صورت، سیرت، عمل اور کردار ایسا بنا کہ زیارت امام توں مشرف ہو سکے۔ اللہم صل علی۔ درود پاک با آواز بلند سارے حضرات پڑھ لو۔ محسوس نہ فرماؤ تاں مجمع کافی سارا ہے، صلوات دی آواز تھوڑی ہے، با آواز بلند ایک دفعہ صلوات پڑھ لو۔ اپنے اپنے اعمال دی قبولیت واسطے ایک مرتبہ فیر با آواز بلند صلوات۔ ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الكريم أبي القاسم محمد. صلوات. وعلى ابن عمه وكاشف غمه ووارث علمه، إمام المتقين ويعسو ب الدين، قائد الغر المحجلين، مولى الموحدين موحدين علي ابن أبي طالب أمير المؤمنين، صلوات۔ وعلى أولاده البررة المعصومين المنتجبين۔ أما بعد فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام، لولا الحجة لساخت الأرض بأهلها۔ صلوات۔ برادران ایمانی، کو لمبی چوڑی گفتگو نہیں، نہ ہی کو سمع خراشی مقصود ہے۔ بحیثیت بانی حاضری ہے۔ حکم ہئی، حاضری ہو گئی، چہراں دی زیارت ہو گئی۔ ایک تا ایک جملہ فضیلت دا اور پھر ذکر مصائب۔ ہے اجازت ذکر پاک شروع کرنے؟ رسول اکرم دے علم دا وارث امام، رسول اکرم دے علم، حلم، عادات و خصائل دا وارث امام، رسول اکرم دے علم، حلم، عادات، خصائل اور مقام دا حقیقی وارث امام رسول اکرم دے منبر تے بہہ کے ارشاد پئے فرمیندے نے، دنیا آلیاؤ، اے صبح نوں نیلے آسمان دے اتے سورج دی روشنی، رات نوں اسے آسمان دے اتے چاند دی روشنی، آسمان دے اتوں مینہ دی صورت، بارش دی صورت اچ زمین دے اتے پانی دا آونا، اس پانی دی وجہ توں زمین اچوں فصلاں دا اگنا، اس فصلاں دے وچ غذائیت دا ہونا، انہاں فصلاں دے وچ پھل پھل، ہر پھل دی اپنی اپنی خوشبو دا ہونا، انہاں فصلاں دے وچ تیرے رزق دا ہونا، رزق دے نال تیری بقا دا ہونا۔ سائیں پئے فرمیندے نے، بندۂ خدا ایندی وجہ تو نہیں، بلکہ حجت خدا دا ہونا۔ واہ جی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایندی وجہ تو تے میں نہیں۔ اے تیریاں میریاں نمازاں، تیریاں میریاں سوچاں۔ 3:30 تک۔ ٹھیک ہے جی۔ آئی گئے رسول۔ حاضر، حاضر۔ اے تیریاں میریاں سوچاں، اے تیریاں میریاں نمازاں، خیال کی نہیں ہوندا تے سجدہ اللہ نوں ہوندا ہے۔ متاں تو سمجھی ودا ہوویں نا، یا میں سمجھی ودا ہوواں، یا علامہ صاحب سمجھی ودے ہوون بھئی اساں جو نماز پڑھدے ہیں سائیں، تے اے نعمتاں اللہ دیاں ساڈی وجہ توں ہن، نہیں، نہیں، بلکہ حجت خدا دی وجہ توں ہن۔ ظہور و سلامتی امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات۔ اللهم۔ اس دی وجہ کون ہے؟ حجت خدا۔ جی، یعنی اگر جملہ میں انج آکھاں تو بے جا نہ ہوسی بھئی اس پوری کائنات دے وچ انسان دا بقا دا ہونا، اس دی زندگی دا ہونا، موت توں اس دا محفوظ راہونا اگر فقط اور فقط ہے تو امام زمانہ دی وجہ توں۔ واہ جی۔ حجت خدا دی وجہ توں ہے۔ تے اگر سائیں حجت نہ ہووے، اصول کافی کتاب الحجت، ہو بہو روایت، کوئی وی حاشیہ آرائی نہیں۔ سائیں اگر حجت خدا دا وجود ذی جود اس جہان تے قبلہ نہ ہووے، سائیں فرمایا وت مکمل فرمان نیوے پڑھا نا، لولا الحجة لساخت الأرض بأهلها۔ اگر حجت خدا دا وجود ذی جود ایں جہان تے نہ ہوسی، اے زمین پھٹ ویسی، اتے رہون والیاں نوں ختم کر چھڑیسی۔ تو تیرا میرا رزق، اے تیرا میرا ساہ، اے تیریاں میریاں نعمتاں، اے ساڈیاں پراپرٹیاں، اے ساڈے بینک بیلنس، اگر ہن تو حجت خدا دا صدقہ ہن۔ اور سرکار دا ایک فرمان ذیشان، بھئی اگر میری دید، میری نگاہ لطف و کرم، میں تو ایویں عام پڑھا لکھا جیا بندہ، تھوڑا پڑھا لکھا، لطف و کرم دا معنی وت کسے بہت پڑھے لکھے بندے کول پچھا ہے کدیں، بھئی لطف کے شے ہے تے کرم کے شے ہے؟ جی، تو اگر ساڈی نگاہ لطف و کرم تواڈے اتے نہ ہووے نا، تو جیڑے ساڈے منکر ہن تہانوں کھا ونجن۔ بلکہ حقیقی، حقیقی جملے میں روایت دے پڑھاں نا، سائیں فرمایا، تہاڈے ٹکڑے ٹکڑے کر چھڑیسن۔ تو تیریاں میریاں مجالس، تیریاں میریاں عزاداریاں اگر باقی ہن تو اس دا واضح ثبوت ہے بھئی اللہ دی آخری حجت پردہ غیبت اچ موجود ہے۔ جی، اس دی واضح، بسم اللہ، اس دی واضح مثال ہے تیرا تے میرا ہونا۔ مثال ہے بھئی ساڈا کوئی وارث موجود ہے۔ سرکار نے جیویں فرمان ذیشان بیان کیتا نا قبلہ، ایک بندہ کھڑا ہو گیا، بہت غور، اے بھی روایت اصول کافی دی، اج باہر کوئی گل ہی نہیں کرنی جی۔ بندہ کھڑا تھی گیا، ہتھ بدھ کے آدھے، یا ابن رسول اللہ، او پتر رسول دا، او وارث رسول دا، میں ایک سوال کرنا چاہندا ہاں۔ سائیں فرمایا، بیان کر۔ دیکھ کے آدھے، سائیں، حجت خدا دا وجود اے حضرت آدم کولوں آئی؟ غور نہیں وے کیتا بھئی، غور نہیں، غور کریسو تو انشاءاللہ لطف آسی۔ اے حجت خدا دا وجود ذی جود حضرت آدم کولوں؟ وت حالے سرکار جواب نہیں دیتا، وت آپ آدھے، سائیں، اچھا، حضرت ابراہیم کولوں آئی؟ جگہ ہے بھائی، جگہ ہے بھائی، جگہ ہے۔ حضرت ابراہیم کولوں؟ وت سرکار جواب نہیں دیتا۔ وت آپ آدھے، سائیں، حضرت اسماعیل کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت یعقوب کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت یوسف کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت زکریا کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت یحییٰ کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت موسیٰ کولوں؟ جگہ ہے بھائی۔ سائیں جواب نہیں دیتا۔ حضرت عیسیٰ کولوں؟ سائیں جواب نہیں دیتا۔ ہن جیڑے حضرت عیسیٰ دا ناں چایس نا، ایں چپ کیتی ہے، زبان رسول دا وارث بولے۔ سرکار ایندے پاسے دیکھ کے آدھے نا، غور نال سن، حجت خدا دا وجود ذی جود نہ عیسیٰ، نہ موسیٰ، نہ یعقوب، نہ زکریا، نہ یحییٰ، نہ اسماعیل، نہ ابراہیم، نہ شیث، نہ آدم کولوں ہے، بلکہ حجت خدا دا وجود اس ویلے بھی موجود ہے جیڑے لے آدم مٹی تے پانی دے درمیان وچ موجود آ۔ ایویں نہیں بھئی، سارے مل کے دوویں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری۔ بسم اللہ۔ سبحان اللہ۔ 14 ہے تو الہی نظام زندہ ہے، اسی کی وجہ سے خالق اکبر کا نام زندہ ہے۔ بسم اللہ۔ اپنے زور بازو پہ نہ اچھلے وقت کے یزید، علی کے گھر کا ابھی ایک امام۔ امام زندہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی، حجت خدا دا وجود ذی جود کس ویلے؟ بولو سارے۔ جس ویلے آدم حالے مٹی تے، حجت، جی بسم اللہ، حجت کوئی ایک عام لفظ نہیں سائیں، کوئی سنگل ورڈ نہیں، بلکہ حجت ایک سٹیٹس ہے، ایک منصب ہے۔ جیڑا ایسا منصب، بلکہ ایک جملہ میں آکھنا چاہندا اور انشاءاللہ لطف آسی، انسانی منصب نہیں بلکہ خدائی منصب ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جیڑا توں تے میں انسان کسے انسان نوں دیویے نہیں، بلکہ اللہ جس ویلے اپنی نمائندہ مخلوق نوں اپنی کل مخلوق دے اتے نمائندہ قرار دیندے، انہوں حجت دا منصب عطا کر چھڑیندا ہے۔ اس نوں حجت دا منصب عطا کر چھڑیندا ہے، حجت دا سٹیٹس عطا کر چھڑیندا ہے۔ بہت ساریاں نشانیاں۔ ہن اس توں اگلا سوال، جملے توں اگلا سوال عام فہم ایہو ہونا چاہیدا ہے بھئی جس ویلے منصب خدا عطا کردا ہے تو مالک نے کچھ ایسیاں نشانیاں بھی رکھیاں ہونیاں جن دی وجہ توں اساں حجت نوں پہچان سکدے ہیں۔ حجت دی معرفت بھی تو لازمی ہے نا جی۔ جس ویلے تائیں نشانیاں تیکو تے میکو معلوم نہ ہوسن، ساکو معرفت کیویں ہوسی؟ تے جے تائیں معرفت نہ ہوسی، اے تائیں اقرار حجیت مکمل ہی نہیں ہوندا۔ جس ویلے تائیں معرفت نہ ہوسی، اس ویلے تائیں اقرار حجیت مکمل نہیں ہوندا۔ تے جس ویلے تائیں او مکمل نہ تھیسی، اساڈا تیڈا دین مکمل نہیں ہو سکدا۔ تے جس ویلے تائیں تیرا میرا دین مکمل نہیں، اساں شیعہ اثنا عشریہ اکھواون دے قابل ہی نہیں۔ ایویں ہے؟ تو مالک نے بہوں ساریاں، بہت ساریاں بے بہا نشانیاں دسیاں، بے بہا سائیں، بیان کریے تے شام ہو جاسی، لیکن فقط ایک دی ایک نشانی سرکار نے حجت خدا دی بیان کیتی تاکہ انہاں بچاں نوں بھی سمجھ آ جاوے۔ اور بزرگ میرے حق کی دعا کر چھوڑن جی۔ سرکار نے ساراں توں پہلی پہلی نشانی سرکار نے بیان کیتا ہے، میرے آباء و اجداد دا زمانہ ہے، زبان مبارک ستویں معصوم دی۔ اللہم، سارے صلوات پڑھ لو۔ سائیں نے فرمایا ہے، موجود میرا بابا امام جعفر صادق، سارے صلوات باآواز بلند پڑھ۔ کجھ بندے آ گئے ہن، حجت خدا دی پہچان، نشانی، ہک نشانی صرف میں دس رہا، ہک رستہ ہے نا، اس تے باقی نشانیاں وت آپ گل ہے جی، ہر شے موجود ہے۔ تو میرے بابا موجود ہن ممبر تے، اگوں اصحاب دا جم غفیر لگا، لوگاں دیاں مشکلات حل بیٹھا کریندا، مشکل کشا دا بچڑا۔ جی، بندے اپنیاں مشکلاں دسیندن، سرکار مشکلاں حل کریندے۔ وت بندے مشکلاں دسیندن، وت سرکار حل کریندے۔ وت ہر بندے مشکلاں۔ یا امام فرمیندن، یک لخت نا کو دو چار بندے آئے ہن۔ سرکار نے فرمایا، اے تساں اس پاسے بہہ جاؤ، اس مجمع توں ہٹا کے سرکار فرمایا، اس پاسے بہہ جاؤ۔ او چار بندے، پنج بندے، چھ بندے اس پاسے بہہ گئے، علیحدہ ہو کے۔ ہن ڈیکھیا میرے پاسے بھئی، جس مقام تے سرکار موجود ہن نا، تے جس جگہ دے اتے انہاں چار یا پنج بندیاں نوں سرکار نے علیحدہ بٹھایا ہے، اس دے نال دیوار ہے۔ دیوار دے وچ ایک لگی ہوئی ہے کھڑکی، اس کھڑکی دا رستہ اندرون خانہ نکلدا ہے۔ ہن سمجھ جا کے منظر، دیوار ہے، دیوار اچ کھڑکی ہے، کھڑکی دا رستہ اندرون خانہ ہے۔ اس کھڑکی دے نال او چار یا پنج نویں بندے آ گئے ہن، جنہاں کو سرکار نے اس لوگاں دے ہجوم توں علیحدہ کر چھوڑا ہے، یا سرکار نے 2 منٹ دا وقفہ کیتا ہے، انہاں دے پاسے ڈٹھا نے، کیوں آئے ہو؟ ہتھ بدھ کے آدھن، سائیں، اساں حجت خدا دی پہچان حاصل کرن آئے ہیں۔ جگہ ہے بھائی، جگہ، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ اساں نوں ایسی نشانی عطا کرو، ایسی نشانی، چھیویں حجت، اللہ دی چھیویں حجت ممبر تے موجود ہے۔ اوندے کول پچھدے پئین، ایسی نشانی عطا کرو، ایسی نشانی عطا کرو، اساں اللہ دی حجت نوں پہچان لویے۔ سائیں فرمیندن، خاموش تھی کے بہو، اس سوال دا جواب میرا چھوٹا موسیٰ تہانوں آ کے دے دیسی۔ میرا چھوٹا موسیٰ کاظم اس سوال دا جواب دیسی۔ بس بھائی، فضائل دا آخری جملہ، اس سوال دا جواب چھوٹا بیٹا میرا وارث دستار، اللہ دی ستویں حجت، تہانوں جواب آ کے دے دیسی۔ یا او جہڑی کھڑکی ہے نا سائیں، کھڑکی کھلی ہے، اللہ دی ستویں حجت باہر آئی ہے۔ انہاں بندیاں نے ڈٹھا ہے، بظاہر تو چھوٹا ہے، اے ساڈے سوال دا کیویں جواب دیسی؟ مینوں رب اکبر دی قسم، جس ویلے سرکار براجمان ہوئے نا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوٰۃ والسلام، انہاں بندیاں نے سوال کیتا ہے، آدھن سائیں، اللہ دی حجت دی پہچان کی ہے؟ اساں اللہ دی حجت نوں پہچاننا کیویں ہے؟ اگر لکھاں دا مجمع ہووے، ہزاراں دا مجمع ہووے، ارباں دا مجمع ہووے، اس دے وچ حجت خدا موجود ہووے، اساں پہچانیے کیویں؟ ایہے سوال پئے کردے ہن۔ یا چھ لوگ بئے داخل تھئے ہن، ہر کہیں دا لباس جدا جدا ہے، ہر کہیں دی شکل جدا جدا ہے، ہر کہیں دی زبان جدا جدا ہے۔ آ کے سرکار دے سامنے بہہ گئے۔ سائیں فرمیندن، رکو، تہانوں تہاڈے سوال دا جواب مل ویسی۔ ساراں توں پہلے پہلے ہک بندے نے افریقی زبان اچ سوال کیتا ہے، سرکار نے اوکوں اوندی زبان اچ جواب دتا ہے۔ دوسرے بندے نے عربی زبان وچ سوال کیتا ہے، سرکار نے اچھی عربی زبان وچ اونہوں جواب دتا ہے۔ تیسرے بندے نے بہترین فارسی زبان وچ سوال کیتا ہے، امام نے فارسی زبان وچ جواب دتا ہے۔ ہن میں دا کیہڑا کیہڑا بندہ جاگدا بیٹھا ہے، مینوں رب اکبر دی قسم، صاحب کتاب نے لکھا ہے، آخری بندے نے بہترین ہندی زبان وچ سوال کیتا ہے، سرکار نے بہترین ہندی زبان وچ جواب دے کے اوندا بازو نپا ہے۔ پہلے آون آلے بندیاں کو ڈٹھا ہے۔ سائیں آدھن، غور نال سنو، اللہ اس ویلے تائیں کسے بندے نوں حجت دے منصب تے فائز ہی نہیں کردا، اگر اوندے کولوں لوگ سوال پچھن، او آکھے، مینوں آندا کوئی نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس ویلے تائیں اللہ کسے نوں حجت دے منصب تے، لا یجعل اللہ، اللہ اس نوں لے کے وی نہیں آندا، جس دے کولوں بندے سوال پچھن، او آکھے، کھڑو، میں گھروں پچھی آندا۔ جاگدے بیٹھے ہوئے کوئی نا جی؟ جی، او آکھے، ذرا صبر کرو، میں گھروں پچھ لواں۔ جی، میں گھروں پچھی آواں۔ اے حجت دی ایک نشانی۔ تو تے بہت ساریاں نشانیاں، ایک نشانی ہے حجت۔ بلکہ چھیویں سرکار دا ایک ہور فرمان، صحابی آیا ہے اور سرکار دے جیڑے راز ہن، اسرار ہن، انہاں دا محافظ صحابی ہے۔ بہت غور سائیں، بہت غور۔ سرکار دے اسرار دا محافظ صحابی۔ سائیں نے اوندے کول بلائے، سائیں فرمیندن، اج تیکوں میں ایسی گالھ ڈسیندا، ایسی بات ڈسیندا، جے تئیں جیسیں خوش جیسیں۔ فضائل سن کے توں تے میں خوش ہوندے ہیں نا سائیں جی، منہ تو نہیں بنا باہندے جی، خوش ہوندے ہیں۔ سائیں فرمایا، اج تیکوں ایسی گالھ ڈسیندا، جے تئیں جیسیں نا، خوش جیسیں۔ عام لفظاں چ آکھوں، ہسدا تے وسدا رہسیں۔ اچھا پیر او ہوندا جیڑا مرید کو دعا دیوے، خالی اے نہیں بھئی مرید کول گھدی راہوے تے دعا نہ دیوے۔ جی، تو سائیں نے فرمایا، ہسدا وسدا رہسیں۔ آدھے، سائیں بیان فرماؤ۔ سائیں نے فرمایا، اے سامنے جیڑا پہاڑ ہے نا، سامنے، ایندے دور مشرق دا کنارہ ہے، دور۔ شیخ مفید نے بھی اس روایت کو نقل کیتا ہے اپنے کتاب الارشاد دے وچ۔ اے ایندے دور، اس پہاڑ دے دور نا، اس پہاڑ دے دور مشرق دا کنارہ ہے۔ آدھے، اچھا سائیں۔ اللہ نے دو ملک اتھاں بنڑائے ہن، ایک دائیں، ایک بائیں۔ اچھا، انہاں ملک دیاں دیواراں ہن، انہاں دیواراں دے گیٹ دروازے ہن۔ ہر بوہے دے اتے ملائکہ موجود ہن۔ اس بوہے دے اندر داخل تھیوو نا، تو ہزاراں دی تعداد اچ مخلوقات خدا موجود ہن۔ مشرق اچ وی موجود ہن، نالے مغرب اچ وی موجود ہن۔ سائیں اوندے سینہ اقدس تے ہتھ رکھے۔ سائیں آدھن، غور نال سن، اس مشرق تے مغرب اچ جیڑے ملک ہن نا، انہاں ملکاں دے وچ جیڑے شہر ہن، انہاں شہراں دے وچ جیڑے ملائکہ ہن، انہاں ملائکہ دے نال جیڑی مخلوق ہے، او ملائکہ وی ساڈے خادم ہن، او مخلوق وی ساڈی خادم ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ او ملائکہ وی، سائیں فرمیندے نا، ساڈی نگاہ ہے انہاں دے اتے، ساڈی۔ اور قرآن دی آیت، فسیری اللہ اعمالکم ورسولہ والمؤمنون۔ ہک اللہ تہاڈے اعمال نوں ڈیدا پیا، غور کرے سائیں۔ اللہ تہاڈے اعمال نوں، ہک رسول پیا ڈیدا ہے، والمؤمنون، بئے مومن پئے ڈیدن۔ پنجویں سرکار دی محفل اچ ہک بندہ آ کے آدھے، سائیں، اس آیہ مجید اچ اللہ بھی واضح ہے، رسول بھی واضح ہے، مومنون کیہڑے ہن؟ سرکار نے اپنے سینہ اقدس تے ہتھ رکھ کے فرمایا ہے، جیڑے مومنین دے اعمال پئے ڈیدن، ہک اللہ ہے، بیا اوندا رسول ہے، بیا اساں آل محمد ہیں۔ اساڈی ہر ویلے، ہے نا ایمان ساراں دا، بھئی او دیکھ رہے ہیں جی، ایمان ہے نا؟ تو حجت خدا ہر ویلے انہاں دی نگاہ ہے ساڈے تے۔ اساں کوئی بھی عمل کر رہے ہیں، کوئی بھی فکر، کوئی بھی سوچ، کوئی بھی چیز، تو حجت خدا دی نگاہ ہے ساڈے تے۔ توں تے میں اگر صبح دی نماز دے کیتے اٹھے ہیں نا، تو میرا تے تیرا ایمان ہے بھئی حجت خدا سانوں دیکھ رہے ہیں۔ جی، بھاویں اساں اوکھے اٹھے ہیں، اکا ایویں سورج بالکل انڑی تے آیا کھڑا ہے، اٹھے ہیں تو حجت دیکھ رہی ہے جی۔ اساں ونج کے ٹھڈے پانی نال وضو کیتا نا، حجت دیکھ رہی ہے۔ آ کے مصلیٰ عبادت وچھایا سے، جگہ بھائی، حجت دیکھ رہی۔ جس دا ایمان ہے او بلیندا آوے۔ مصلیٰ عبادت وچھایا سے، بولو، حجت دیکھ رہی ہے۔ آ کے نماز دی دو رکعت دی نیت کیتی سے، حجت دیکھ رہی ہے جی۔ اللہ اکبر آکھ کے تکبیرۃ الاحرام آکھی سے، حجت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ الحمد پڑھی سے، حجت دیکھ رہی ہے۔ وت کوئی چھوٹی سورت پڑھی سے، حجت دیکھ رہی۔ وت رکوع کیتا سے، سبحان ربی العظیم و بحمدہ، حجت دیکھ رہی۔ سمع اللہ لمن حمدہ، بولو سارے، حجت دیکھ رہی ہے جی۔ اللہ اکبر کر کے پیشانی خاک شفا تے رکھ چھوڑی سے، آکھا سے، سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ، حجت دیکھ رہی۔ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ، حجت دیکھ رہی۔ وت اللہ اکبر کر کے وت اساں جھک گئے ہیں، پیشانی خاک شفا تے، سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ، حجت دیکھ رہی۔ وت کھڑے ہو گئے ہیں، اللہ اکبر کر کے وت سورہ الحمد پڑھی سے، جگہ ہے بھائی، حجت دیکھ رہی ہے۔ وت سورہ اخلاص پڑھی سے، حجت دیکھ رہی ہے، دعائے قنوت پڑھی سے، حجت دیکھ رہی ہے، اللہ اکبر کر کے رکوع وچ لگے گئے ہیں، حجت دیکھ رہی ہے، سبحان ربی العظیم و بحمدہ، حجت دیکھ رہی ہے۔ وت اساں سمع اللہ لمن حمدہ آکھ کے اٹھ کھڑے تھئے ہیں، حجت دیکھ رہی ہے، جھک گئے ہیں، وت پیشانی خاک شفا تے، سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ، حجت دیکھ رہی ہے، اللہ اکبر، استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ، حجت خدا دیکھ رہی ہے، وت پیشانی رکھ چھوڑی سے خاک شفا تے، وت آکھا سے سبحان ربی الاعلیٰ و بحمدہ، حجت دیکھ رہی ہے۔ ہن مینوں بھی حجت دیکھ رہی ہے اور تہانوں بھی بیٹھا ہویا اتنا حجت دیکھ رہی ہے۔ مینوں رب اکبر دی قسم، بہ کے آکھا سے، الحمد للہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ۔ بندہ خدا، اتنے تک تینوں تے مینوں حجت دیکھ رہی ہے۔ او منکر ولایت علی، جس ویلے پوری نماز وچ تینوں تے مینوں حجت دیکھ رہی ہے، وت امام زمانہ دا انکار، امام علی علیہ السلام دا نماز وچ انکار کر کے اس حجت نوں ناراض کرنا چاہ رہے ہیں۔ حیدری، ہن تیری مرضی ہے بھائی۔ اللہ اکبر۔ بسم اللہ۔ نعرہ ولایت، علی ولی اللہ۔ نعرہ ولایت، علی ولی اللہ۔ نعرہ حیدری۔ غور ہے؟ تینوں تے مینوں، بسم اللہ، بسم اللہ، تینوں تے مینوں حجت۔ ہن جس جس دا ایمان ہے، او تے پڑھے، تے جیندا ایمان کوئی نہیں، بے شک چھوڑ دیوے۔ اوندا تے حجت خدا دا مسئلہ ہے، ساڈا تے کوئی مسئلہ کوئی نہیں اتھے، ساڈا تے کوئی مسئلہ کوئی نہیں۔ اساں تے آدھے ہیں، بے شک نہ پڑھے۔ جواب دہ اللہ دے سامنے ہوونا ایس، رسول دے سامنے ہوونا ایس، انہاں مومنون دے سامنے ہوونا ایس جیہڑے اوندے اعمال پئے ڈیدھے ہیں۔ جی، تاں اوندی مرضی ہے، بے شک او ہر شے چھوڑ دیوے۔ اسے خاندان حجت دیاں نونہاں تے دھیاں رل گئیاں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ جس خاندان اچ فقط اک حجت نہیں، بلکہ پورا خاندان حجتاں والا خاندان، اوندیاں نفیس اور شریف نونہاں تے دھیاں دے ہاتھ امت نے انج بدھائے ہن۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ بس ایک دا ایک جملہ اور التماس دعا۔ اس حجتاں والے خاندان نوں انج رولیا نے کہ زمانے دے وچ مظلومیت دی مثال بن گئیاں نے علی دیاں دھیاں، حسین دیاں بھیناں، اکبر دیاں ماواں۔ بڑا سوہنا پتر اے شبیر دا علی اکبر۔ ذہن اچ کچھ ہور ہئی، چلو، جو منبر تے زبان اچوں آ گیا، اسے تے آمین ہے۔ بڑا سوہنا پتر اے شبیر دا، جتنا سوہنا ہا، اتنے اوکھے رنگ اچ امت نے زین توں لہایا اتنے۔ چھیویں سرکار دا دور ہے، ایک صحابی آ کھڑا ہے، ہتھ بدھے نے، آدھے، سائیں، مومن مرد واسطے مقام شکر کیڑا ہے؟ عبادت ہووے سی، گریہ ہووے سی، ذریعہ نجات ہے۔ ہک ہنج آ جاوے نا، تیرے میرے واسطے کافی ہے جی۔ اگر سمجھ اچ آ گیا نا، جس ویلے وی دعا ہووے، یاد آوے، میرے حق کی دعا کر چھوڑیں۔ رب اکبر دی قسم، آدھے، سائیں، مومن مرد واسطے مقام شکر کیا ہے؟ سائیں نے فرمایا، بندہ خدا، مومن مرد واسطے مقام شکر اے ہے بھئی جس ویلے اس دا پتر، جوان پتر، جیندی ریش حالے پھٹدی پئی ہووے، اوندے سامنے گھر دے صحن اچ ٹرے نا، اس ویلے او بندہ اپنے پتر نوں ڈیکھے، آسمان دو منہ کر کے آکھے، میڈا اللہ، لکھ حمد ہن، تیں مینوں بڑھاپے دا سہارا عطا کیتا۔ اے مقام شکر ہے۔ صحابی آدھے، مولا، اے تاں مقام شکر ہے تے مقام عبرت کیڑا ہے؟ ہائے نکل ویسی، میرا ایمان ہے۔ سائیں فرمیندن، بندہ خدا، مقام عبرت اے بھئی، جس پتر نوں دیکھ کے او پیو اللہ دا شکر ادا پیا کریندا ہئی نا، تھوڑی جئی دیر توں بعد او پتر آوے اور پیو دے پیراں تے ہاتھ لا کے آکھے، میڈے کیتے موت دی دعا منگ چا۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ چھیویں سرکار دی دھاں نکل گئی۔ سائیں فرمیندے ہن، بندہ خدا، مینوں روا نہیں۔ آدھے، آقا سائیں، روندے کیوں ہو؟ سائیں فرمایا، ایہہ ڈو مقام، شکر تے مقام عبرت، روز عاشورہ حسین علیہ السلام تے اکٹھے ہو گئے۔ آدھے، سائیں، او کیویں؟ سائیں نے فرمایا، مقام شکر اس ویلے آیا جس ویلے اکبر دی آذان سنیس نا، اللہ دا شکر ادا بیٹھا کریندا ہا، یا تھوڑی جئی دیر توں بعد اکبر قدماں تے ہاتھ لا کے آدھے، بابا، میکوں موت دی اجازت دے چا۔ آواز آندی اے، بابا، ہن میں زندہ ناں۔ بسم اللہ، بسم اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ بس اتنا ہی اور پڑھنا ہے، اتنا ہی اور پڑھنا ہے۔ اللہ اکبر، بسم اللہ۔ میری لکھ جان قربان ہو جاوے۔ سائیں فرمیندن، مقام شکر تے مقام عبرت، اے بروز عاشورہ میرے دادے حسین تے کٹھے ہو گئے۔ جس دی اذان سن کے رحمان دا شکر ادا کیتس نا، تھوڑی جئی دیر توں بعد او اکبر آدھے، بابا، مینوں موت والے پاسے بھیج چا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ایک اور روایت تمہید دی، عبادت ہو ویسی۔ سرکار دے کولوں پچھا گیا ہے، سائیں، اے کیویں معلوم کریے بھی تساں جو ہر ویلے روندے رہندے ہو، یاد کربلا نوں کردے ہو، امام حسین نوں، حضرت علی اکبر نوں؟ ہے سائیں، امام حسین تے علی اکبر دا کتنا پیار ہے، کتنی محبت، کتنی شفقت، کتنی عنایت ہے۔ سنوسیں جملہ، سائیں نے فرمایا، بندۂ خدا، دنیا دے 70 ماں تے پیو، دنیا دے 70 ماں تے پیو دی محبت نوں مجتمع کر نا، وت یوسف تے یعقوب دی محبت بندی ہے۔ سینے دے اتے ہائے حسین کر کے ہتھ مارس، رو کے امام فرمیندن، اگر دنیا دے 70 ماں پیو دی محبت اکٹھی کر، ہیک یوسف تے یعقوب دی محبت، وت 70 یوسف اتے یعقوب دی محبت اکٹھی کر، ہیک اکبر تے حسین دی محبت، ہیک اکبر تے حسین دی محبت ونج بندی۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ ہیک اکبر اتے حسین دی، آؤ بسم اللہ سائیں۔ ہیک اکبر تے حسین دی محبت ونج بندی۔ اللہ اکبر۔ بس زحمت تمام سائیں۔ ہیک اکبر تے حسین دی۔ بڑی اوکھی اجازت ملی ہے۔ حضرت امام حسین جیہڑی دتی ہے نا حضرت علی اکبر نوں، بڑی اوکھی اجازت ملی ہے۔ حضرت علی اکبر ایک دفعہ آئے نا، اجازت منگی نے، بابا ہن میں میدان دو وینداں۔ امام فرمایا، نہیں اکبر، حالے نہیں تیکوں بھجیندا، میری دید مک ویسی۔ دوسری مرتبہ آئے نا، وت امام فرمایا، نہیں، جیہڑیاں تیریاں پھوپھیاں تے ماواں میرے نال آئیاں نا، انہاں نوں کے جواب دیساں؟ ہن علی اکبر پر بہت دفعہ اجازت منگن آئن، بہت دفعہ۔ ہن حضرت علی اکبر نے ایک ایسا واسطہ دتا ہے نا، جو ہائے نکل ویسی، میرا ایمان ہے۔ امام حسین دی ریش مبارک ہنجواں نال پس گئی ہے۔ حضرت علی اکبر ان ہتھ بدھ کے آدھن، بابا، مدینے چوں پھپھیاں اتے بہناں ماواں نال اساں کیوں ٹرے ہاسے؟ آواز آندی اے، دین بچاون کیتے۔ ہیں بابا، دین کیندا ہے؟ آواز آندی اے، میرے نانے محمد دا ہے۔ ہیں بابا، تے وت تساں نیوے آدھے بھئی اکبر تیریاں شکلاں نانے محمد نال رلدیاں؟ ہاں بالکل میں آدھاں۔ ہیں بابا، تے وت تساں نیوے آدھے، جس ویلے مینوں نانے دی یاد آندی ہے نا، میں اس ویلے تینوں سینے نال لینداں، میری یاد ختم ہو ویندی ہے؟ ہاں بے شک آدھاں۔ ہن جملہ سمجھیں، ہائے نکل ویسی، مینوں رب اکبر دی قسم۔ ایویں دوویں ہتھ پیو دے سامنے بدھے نیس، ہتھ بدھ کے آدھے، او میڈا تسا بابا، او میڈا پیاسا بابا، او میڈا لاشاں چا چا تھک پیا بابا۔ بابا، میں ایہو عرض بیٹھا کرینداں، اسے محمد نانے دا دین خطرے دے وچ ہے۔ میں اسے محمد دیاں شکلاں ڈیون آلا، تیکوں اسے محمد دا واسطہ ہے، میکوں موت آلے پاسے بھیج چا۔ حسین آدھے، اکبرا، ہن بے شک ٹر ونج۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ اللہ اکبر۔ تینوں اسے نانے محمد دا واسطہ ہے، ہن مینوں میدان آلے پاسے بھیج چا۔ اللہ اکبر۔ اوکھی اجازت ملی، جملہ چھوڑ دتا سائیں، اپنے محترم نوں ٹائم دیویے۔ اللہ اکبر۔ زحمت تمام ہووݨ آلی۔ حضرت علی اکبر نوں اوکھی اجازت ملی۔ پہلا شہید ہے جس دی سواری امام آپ نپ کے اصطبل چوں گھن آئے۔ پہلا شہید ہے، پہلا شہید ہے جس نوں امام نے لباس حرب و ضرب آپ پوایا ہے۔ عمامہ سحاب رسول اللہ دی پگ ہے، آپ پوائس۔ عبا، قبا، زرہ، خود آپ پوائس۔ پہلا شہید ہے جیکوں امام حسین آپ سوار کیتا ہے۔ صحن خیام دے وچ جیہڑے ماواں پھپھیاں دے حلقے دے وچ علی اکبر کھڑا ہے نا، وا اکبراہ و وا حسیناہ دیاں آوازاں پیاں آندیاں۔ دوڑ کے علی اکبر گئے، ڈیکھن امام حسین دا ہتھ علی اکبر دی سواری دی رکاب تے ہے۔ ہکل مار کے آدھے، بابا! اے ہتھ چا گھن، توں تاں بتول دا پتر ہے۔ جملہ سنسیں، امام دی دھاہ نکل گئی۔ سائیں فرمیندن، اکبرا، اگر تیری سواری دی رکاب نپن دا ثواب امت کوں پتہ لگ ونجے ہا، میڈی عالیہ شام نہ ونجے ہا۔ آواز آندے، او جیہڑی بابے نال نہیں الیندی، او 36 شہراں دے۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ او جیہڑی بابے نال نہیں الیندی، او 36 شہراں دے وچ، بدمعاشاں دے ہجوم وچ او نہ جاوے۔ اللہ اکبر۔ اوکھا سوار کرایس، حضرت علی اکبر میدان آلے پاسے ٹر پین۔ صاحب الخرائج نے ایک روایت لکھی ہے، ہائے نکل ویسی، عبادت ہو ویسی، ہنج آ ویسی، ذریعہ نجات ہے۔ حضرت علی اکبر دے رخ انور تے سائیں نقاب ہن۔ حضرت علی اکبر دے رخ انور تے نقاب۔ ہن جملہ سمجھائے، میرے پاسے ڈیکھسو، سمجھ آسی، عبادت ہوسی۔ رخ انور تے ہن نقاب، سامنے مد مقابل ہن دو کوفی۔ اے او کوفی ہن جنہاں رسول اکرم کو جوانی چ ڈٹھا ہویا ہے۔ ہائے ہائے، جنہاں نے رسول اکرم کو جوانی دے وچ ڈٹھا ہویا ہے۔ میکوں رب اکبر دی قسم، تے مخالف سمت دی ہوا جو چلی ہے نا، علی اکبر دے چہرے تو جو نقاب ہٹائی، دوویں کوفی ہتھیار ریت تے سٹ کے عمر ابن سعد دے خیمے بھج گئن۔ عمر ابن سعد آدھے، آئے کیوں؟ او جنگ نیوے کیتی؟ ڈیکھ کے آدھن، او کمینہ، تیں تاں آکھا ہئی اے باغی ہن، اے تاں محمد دیاں شکلاں ڈیندے ہن۔ آواز آندے، ایندے فوجیاں دیاں شکلاں مدینے آلے محمد۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ ایندے فوجیاں دیاں شکلاں مدینے آلے محمد نال رلدیاں ہن۔ بس عزادارو، ترائے حملے علی اکبر کیتن۔ ترائے حملے، ایڈے زوردار حملے ہن، فوجاں شام، روم دیاں، کوفے دیاں دیواراں نال ونج لگیاں۔ جنگ ودا کریندا ہائی، ہک لعین نے آکھیا، اکبر! تو جنگ ودا کریندا ایں، اساں خیام کو بھاہ لا چھوڑی، اساں خیام کو، تیڈیاں پھپھیاں دے خیماں نو اساں بھاہ لا چھوڑی۔ اللہ اکبر۔ زین دے اتے بیٹھے بیٹھے مڑ کے اپنا رخ انور جو خیام آلے پاسے کیتس، ہک کمینے نے ظلم دا وار کیتا ہے۔ لوہے دا نیزہ، لوہے دی برچھی علی اکبر دے سینہ اقدس اچ لگی ہے۔ ہک ہتھ سینہ اقدس تے رکھیس، ڈوجا ہتھ متھے رکھ کے آدھے، بابا، میڈا چھیکڑی سلام۔ اچے جیہے مقام تے امام حسین موجود ہے، ساراں تو پہلا پہلا وین کیتس، بنی علی الدنیا بعدک العفا۔ اکبر، تیڈے بعد دنیا دے اتے خاک رہ گئی ہے۔ اکبر، مینوں نظر کہیں شے نہیں آندی۔ اکبر، میڈیاں اکھاں دا نور مک گیا ہے۔ لیکن اکبر، میں آندا پیاں۔ نانا مرحوم مغفور پڑھدے ہن، حضرت علی اکبر دی پگ ہک پاسے، ہتھیار بئے پاسے جڑا ہے۔ زین اقدس دے اتے حضرت علی اکبر دا وجود مقدس زمین آلے پاسے جو آون لگے نا، یا انوں امام حسین ابالے قدم چائے۔ اللہ اکبر۔ کہیں لے ٹردا ہے، وت کہیں لے بہندا ہے، وت ٹر پوندا ہے۔ می نشست، کہیں لے بہندا ہا، می ایستاد، وت کھڑا تھیندا ہا، می رفت، وت ٹردا ہا۔ جس ویلے اے طاقت ہی مک گئیس، ہن کیا کیتس؟ صاحب ریاض القدس نے امام دا نقشہ چھکا ہے۔ بھئی، پتر دی لاش دے اتے گیا کیویں؟ ہے اجازت؟ پڑھیے مصائب۔ با خدا با خدا پدر بر نعش پسر، زانو بزانو۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ جیویں سال دا بچہ ٹر نہیں سکدا، ہتھاں تے زانواں دے بھار ٹردا ودا ہوندا ہے، ایویں علی گار اکبر دی لاش تے ونجنا شروع کیتا ہے۔ کہیں ویلے اٹھدا ہے، وت جھن پوندا ہے، وت ٹر پوندا ہے، وت اٹھدا ہے، وت جھندا ہے، وت ٹر پوندا ہے۔ کہیں کہیں ویلے امام زمین دے اتے بہہ ویندے نا، ڈوویں بانہیں مقتل آلے پاسے چا ودھیندا ہے۔ ہکل مار کے آہدا، اکبر، بابا گلیندا ودائی۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ، تیاری کریں بھائی، تیاری کریں۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ سائیں۔ آوازاں دے جواب ڈیویا، میں ٹر نہ سکدا۔ آوازاں دے جواب ڈیویا وے، میڈا داڑھی لاندا۔ آوازاں دے کیوں نہیں ہلیندا وے، او میڈا نانے دیاں شکلاں والا۔ آوازاں دے مینوں جواب ڈیویا، میڈے تے قاتل ہسدے۔ کئیں ڈٹھا ہووے، او میڈے اکبر کوں مسجد اقصیٰ توں لاندا انج نہ لہڑا، او جیویں امت لہایا اے معراج توں واپس آندا مائیں وچ دنیا۔ بسم اللہ، بسم اللہ سائیں، اللہ اکبر۔ ختم۔ زحمت تمام ہووݨ آلی، میں صدقے ہو جاواں۔ حضرت امام حسین اوکھے تے بھاویں سوکھے، اکبر دی لاش دے اتے آ کھڑے۔ جڑے اکبر دی لاش تے آیا، ڈٹھا سی ہک برقعے آلی بی بی اے، جڑی اکبر دا سر، صاحب بحار دی روایت، اکبر دا سر جھولی چ پاتی بیٹھی ہے، منہ نس کیتا، کنڈ کر کے کھڑ گیا۔ ہکل مار کے آہدا ہے، کون ہے؟ میں تو پہلے تیاری کریں یار، تیاری کریں، شریفہ دا غم ہے۔ اللہ اکبر۔ زینب، توں بہر آ گئی؟ میرے جیندے، میں برداشت نہ کر سکدا۔ اللہ اکبر۔ حضرت امام حسین دوش مبارک تو پھٹی ہوئی عبا لہائی اے، بھین دے برقعے دے اتے سٹیس۔ آواز آندا ہے، آ تیکوں خیمے گھن ویندا۔ اکبر دی موت بھل گئی سی۔ اللہ اکبر۔ آ تیکوں خیمے گھن ویندا۔ بھین دے بازو چ نپیس، یا اینوں امام تے بی بی ٹرائے نی، یا اکبر دی اکھ کھلی ہے۔ اکبر ڈٹھا ہے جو بابا تے پھپھی پئے ویندن۔ اللہ اکبر۔ ارکاں دے بھار اٹھی بیٹھا ہے۔ آواز آندا ہے، بابا، بچڑا سڈیندا ای والا۔ تیاری کریں یار، تیاری کریں۔ امام کوئی جواب ڈتا یا کوئی نہ؟ نہیں، نہیں، امام کوئی جواب نہیں ڈتا۔ ہن اکبر آکھے، کوئی او جئی ہکل ماراں جو میڈا بابا جواب ڈیوے۔ ہکل مار کے آہدا ہے، بابا، لحظے دا مہمان سڈیندا ای والا۔ امام کوئی جواب نہیں ڈتا۔ ہن قبلہ اکبر نے آخری ہکل ماری ہے۔ ہکل مار کے آہدا ہے، بابا، نانے دیاں شکلاں والا سڈیندا ای والا۔ ہن امام کوئی جواب نہیں ڈتا۔ عمامے دا لڑ امام نے دوش تو لہایا ہے۔ اکبر دے پاسے ہلاونا شروع کیتا ہے۔ آواز آندا ہے، اکبر، اگر موت آ گئی وی تاں مر ونج۔ او میں کیویں آواں، میڈی زینب بہر آ گئی۔ آواز آندا ہے، علی دی دھی بہر آ گئی ہے۔ ألا لعنة الله.